Nĩtawa Sami wa Mũlinge, nĩ na McDonald wa Matthew mĩtambonĩ ya Mbaitũ nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ. Twĩneena naũ? Nĩ na Mweni. Mweni wĩ ngalĩko syĩva? Ngalĩko sya Matũngũlũ. Ngalĩko sya? Sya Matũngũlũ. Matũngũlũ Kangundo. Thĩna nĩ mwaũ Mweni mwĩĩtu wa mwaitũ? Nĩnaĩ mũtwae myaka 15 mĩthelu. Myaka 10 na? 15 years ago. 15 years. Na twethana na mũsee. Mwethana syana ilĩ, wĩ na mũsee? Na kuma myaka 5 yĩna na tũkalĩte tũithi. Mwĩkalĩte na mathĩna? Na mathĩna. Enye ndivye, ndikumi mathĩna ma mathĩna. Kidogo simu yaku nĩkũtilĩkanga. Ndivyo kiatu kile. Ndivyo ndikumi mathĩna ma mũsĩ. So mwaka ũyũ nĩ wa mbee. Ambĩe kabindia akambũa. Akwĩa? Ambĩe akambũa. Akakũwa. Akambũa. Na kala no le. No na no le. Amwe wa anda twambie. Wa. Na. Kwa eka tũkũnĩe simũ ĩngĩ nũndũ tĩw'a yĩitilĩkanga mĩkwato. Ndio hiyo. Hapana. Ndio hiyo. Iko sawa sawa. Ĩw'a ĩna mũshikile. Tũneenete na Mweni mwĩthukĩĩsya. Yep. Hello. Ĩĩ Mweni. Nathi na ripoti. Wathi wa ripoti kana nũkwĩta akakũwa. Nĩ wa OB namba. Kekala na yu nalika o twambia siasa. Twamina matukũ 13 ma mwei wa 8. Ĩĩ. Ambĩa kĩnene. Na yu ambĩa kĩnene nyie naumalanga yĩkalaa kunza. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩnaumalĩte nĩendete ĩkala nza nĩw'a syana syambĩta. Nũndũ nakumanĩte ndĩkĩie atovu momonĩ. Ĩĩ. Kĩu ĩla naũngalalile noona avitha kĩndũ vaĩte vaĩtina. Namũkũlya kĩu avitha vwĩ kyaũ. Ambĩa naethaw'a mbombu mangaa namũrekotie. Ambĩa maũnzũngĩa. So yu noona nathi nũtonya ũngũnaa kava kakĩta ũmũkwata tũkang'ana ngavũve na kĩĩ wĩ nakyo. Twoneethĩie kyũma akwete. Endaa ũngũa nake na yĩla ũakĩlĩte syana syambĩta. Yu nĩnaumaalile twang'ang'ana navingwa ngĩti taumaa vatatĩ kũla kwĩnya. Ĩĩ. Twivika kũla kwĩnyinya twĩw'a akũnĩte ngalĩ o a windscreen. Tũnakũnĩie asikalĩ. Moka masembete mamũkwata. Saa isu natia mbaumanga inya. Atwawa volisi yathi athingĩwa. Okay. It was on Saturday, yakoma Saturday, Sunday. Sunday syana syathi syaandĩka statement ya tutania yakwa. Nĩthya yu kesi ĩno ĩmwove. Ĩĩ. Wona nũndũ ĩna struggle ĩtoo mũno, nginya ona atumĩa ma mũsyĩ no mokĩte, tũkaandĩkanĩa, akasaini, akasya ndakaanũma ĩngĩ. Ĩĩ. Yu kĩĩ atũngĩlĩĩla wethĩa yu ndi mũndũ ũngĩtonya kwĩka ĩleka silikalĩ. Yeah. So yu Monday ĩsu nĩnamekĩie decision ya nĩmũthasye. Na ndĩevetanga mũsyĩ ũsu nũndũ ndimwovaa na nĩkale kwake. Nĩw'o. Okay. Nĩnamũthaisye na neevetanga. Nauma mũsyĩ ũsu wĩkalĩte ĩndũmĩa ma message. Kũmbĩa nĩsyoke mũsyĩ. Kũmbĩsũva ĩsyoke. Yu ĩyoo nũnangũnĩie simũ. Yeah. Kĩtumi kya nose atwene nzĩsĩ ũndũ mũtonya ũndethya. Na akũ nũndũ simũ syake syonthe na block, akĩta o simũ ĩngĩ. Angũnĩa na ambĩa enda syana syake. Na nĩwandavya ambĩa enda syana syake. Either nĩmũtũngĩe syana syake na ndikwatwa nzenĩ ngakũnwa malaya, kana nũkwonana nakwa. Yu nĩnĩnaumie kwake. Nũndatĩĩte. Yeah. Nĩkata. Inya kana asyai make measya ata? Inya wake nĩ na thĩna nĩ nake. Lakini ũndũ mũndũ ũsokaa kũatĩĩa mũka mwana akamanya ũndũ wendee, ĩno kethĩa nũkwĩka follow up. Na uma vu kyathele ĩlovo. Lakini we wĩsĩ mwana wake e mũthũku. Na mũsee waku tũkatumwa nake nĩ kũtũkũna na kĩiva. Konĩsĩ kana namũkũnĩa kĩiva vule tiũnĩa. Konĩsĩ. No ngalĩ kwa kwaku. Wĩ mwĩanĩte mũkũnĩa? Ngamũkũnĩnya, lakini yu we ndi mwene. We ndwendekethya etwe. Okay. Kaeka tũneenea mam. Ilio mam kana ĩtĩ ũmũkwatya. Kwatĩo. Okay. Twaume Kĩmbo. Akathi kĩmbũsya. Onako kĩmbũsya kĩ masimba. Kĩtwatonyeleela ĩ. Kĩusũĩte masimba kĩake. Twĩ nayo. Asante, asante mũno. Hello? Mam. Mam, mam, wake wata. Nesa, nũ? Weta Mũlinge. Teina mũka mwana waku va. Wĩva? O mũka mwana waku o ũsu ũmwe. Kone mwĩsĩ nũ? Ũla ũnatianie na mwana waku. Ĩĩ. Na nĩ kyaũ? Yendaa ũkũkũlya ĩ, wĩ na mũvango mwaũ ĩũlũ wake, kũmũtethya mũtwaanonĩ wake? Aikwĩka ata? Kũmũtethya mũtwaanonĩ wake. Ai, mũtwaanonĩ yake? Ĩĩ, na nyie mũũme na ndametĩkĩla atĩ mwĩsĩe nĩ ata. Okay, tyo wokwendaa ũneena naku, konĩsĩ kana nĩ mũũneena. Kwa mũne simũ wonya nĩngĩ kũni ũndũ nake na thĩna akwa ĩ nĩ wa mũũme nyĩ kũni ũndũ. Aya, neena nake. Sawa, mũne simũ wonya nĩngĩ ineno vute. Aya, e vau. Aya, neena. Hello. Ĩĩ, wamũka ata? Nesa. Ĩĩ. Nye ndyaumie vau. Kwa menanga mũno ndiw'a nthĩ. Ndya, Ndya. Ĩĩ, nena mũno. Yo kwĩa ĩ. Ndũmene mũno we. Ndiatanĩte na nene. Na nĩwĩsĩ nũkwĩkala ingũnĩa simũ, akavoya simũ ingĩ akangũnĩa. Na yu ĩyo. Aikũnĩa ikwĩ ata? Ĩyo ambĩie ĩ. Enda ĩmũtũngĩe syana. Kana mbose mami kuoneka nĩ yaka. Yu nĩnavindisye, nĩnaumie na navindya. Wona wambĩie, ĩĩ, ũndũ nĩwavindisye. Nĩwavindisye. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩwavindisye weka nesa. Na ndatĩĩe. Awatĩĩe nĩkĩ? Nĩkomĩsĩ. Nĩwĩsĩ ũndũ wĩka? Aũatĩĩa, mwose atũa nũndũ ndaĩlĩte nũndũ aneewia ũtavya syĩndũ mbingĩ na kũkwĩa kwosie kyang'aanĩ kũkwĩa kaa maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Tiw'o? Syo weewie syĩndũ ila wandavisye syonthe? Nyie ona ũte kwakwa nyie ndikũatĩĩsya ndeto nũndũ ndyĩsĩ nĩwatĩĩsya sya kĩĩ. Ndi nũndũ naku nyie ndyĩsa kũatĩĩsya ndeto. Ĩĩ. Tiw'o nyie ndiwatĩĩsya ndeto? Ĩĩ. Ona ndineena inasya ndiumya ndeto ngũatĩĩsye nũndũ nengĩ ko ũndũ waandĩka ko nĩ ũndũ nakwĩka thĩna ti ndi Yesu. Ĩĩ. Na ndi ũkwĩandĩka wange mũno. Ĩĩ. Nĩweew'a? Nĩneew'a. Ndi Yesu ndikawange mũno. Nũndũ nũona easya no na yĩvo ndwĩsĩ uwe wakwĩwe mũũme tene. Ĩĩ. Iwe wakwĩwe mũũme tene takwa eka ngũtavye. Nĩngĩ nakwĩaa nĩngũthika kĩkundi kya ndiwe kanisanĩ ũkambĩa kĩtatate. Nakwĩaa amba kũũmĩĩsya, nakwĩaa amba kũũmĩĩsya we. Nĩweew'a u. Eka wamwona, ona yu atinda ayumĩka tũkala tũmĩtĩ ũnawie vu kwa ũnatemeiwe naĩ mũinde naĩ kwĩka atwa kumbũa tũkala katolo akaia kata. Ĩ kwoou nakwĩa aũatĩĩa. Nĩndiw'a thayũ wakwa ĩmũsyoka nũndũ ĩ. Ekwĩta simũ akangũnĩa. Na ndikoneta nĩ vaasa. Na ndikoneta nĩ vaasa. Na ambe Nĩkwĩa ĩ. Nĩkwĩa ĩ. Nĩngwĩw'a ma. Nĩkwĩa atũa. Na vala mũtwa ũimbĩta. Ĩĩ. Nĩweew'a? Ĩĩ, nĩnĩw'ĩte. Ũteũkĩa vala mũtwa mbĩte, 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 nĩnaũnenga mwana vala mũtwa mbĩte ndaĩle kũatĩĩa. Ĩĩ. Nĩweew'a? Ĩĩ, nũndũ nĩnavindisye sambatĩeni. Nĩ kyaũ nĩwavindisye? Nĩ tondũ ũvindĩtye keta nĩwatĩĩsya mũnuka, nĩwatĩĩsya mũnuka. Nĩwĩw'a mũyo ndiwatĩĩsya mũnuka. Aye. Waĩlĩte w'a mũthĩ ndiwatĩĩsya mũnuka. Aye. Nĩnaũnenga mwana, mwosee atũa kwa mĩtũkĩ. Ĩĩ. Na ũimbĩta. Ĩĩ. Nĩweew'a? Ĩĩ. Ũimbĩta ta nĩ inya, ũimbĩta ĩndĩ tũke tũvuanĩe ngũa vau. Ĩĩ. Nĩweew'a? Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩweeka nesa kũndavya, Ngai na ũtethye. Ngai nũkũũtethya. Nĩweew'a? Ĩĩ. Asante, mam. Nĩweew'a? Aimbĩa ndimũsya wĩmbe ũyĩw'a. Ĩĩ, nĩwambĩie ũu, nĩwakwĩie ũu. Nĩweew'a ũyĩw'a? Ĩĩ. Nĩnaũnenga mwana ng'ose atũa nũndũ ndekũanga. Ng'ose atũa noimbĩta. Noimbĩta. Nũu, nĩkyo kĩtumi neethĩa nĩũtavye. Nĩkyo kĩtumi neethĩa nĩũtavye. Nĩweka nesa nengĩ nyaĩle ũndavya nĩkyaũ. Nĩw'o. Kwoou ose watũa. Ĩĩ. Noimbĩtaa. Ĩĩ, kwanenga ũsu ĩĩ, ananeena nake simũ. Ĩĩ, mam. Ĩĩ, yu ĩĩ. Nĩ mũvea. Ĩĩ, na mwanake nũkwose watũa aendeea na ndeto isu. Nĩenda ose watũa kwanza kwa mĩtĩ. Ĩĩ. Na ndiĩtwa nye mbee nĩwanoisye na ndiĩtwa nũndũ ambĩie na ndimũsyaa mũkayĩĩa. Ĩĩ. Nĩweew'a kau? Ĩĩ, nĩneew'a. Ose watũa na ndiĩtwa na ndikalee kwĩtwa. Nũu, mam. Ĩĩ, nĩ asandi. Tinda nesa, mam. Ona nye ndi ũndũ na mũkaa, ona ndi ũndũ na mũkaa, na ndikamwatĩsya ndeto sio na wĩtha. Nĩ sawa, nĩ sawa, endi, mam. Ose watũa na ndiĩtwa na ndikalee kwĩtwa. Aya, mam. Ĩĩ, tinda nesa nũndũ wa ũneenia, ĩ. Ĩĩ, nĩw'o. Vaikethĩa thĩna ũndũ mũkwata kw'onthe ndavyei, ndavyei nĩvo. Nĩte ũkũtavya, mam. Ĩĩ, tũtatĩanĩe vamwe. Asante. Ĩĩ, asante, tinda nesa na ndũkethĩa wĩ ĩvinda lya. Aya, mam. Thank you. Ĩĩ. Thank you. Ĩĩ, thank you. Sawa, sawa. Okay, okay, thank you. Ĩĩ. Okay. Mweni. Wow. Yu ndeto tisu. Yu ndweke tũũtethye na ethukĩĩsya. Aya. Okay. Nasya. Ba, yetha vailio nĩ simũ. Mamu nĩ walea mwana vyũ. Chole asiobwe. Ya Ngai. Wezi nĩ walewa nĩ nyaku. Yu ndwe ũndũ ũngĩ. Yu Mweni kyambe. Nĩ pole. Nĩ ĩmwe ya mĩtwaano mingĩ ĩla ũvalũkĩlaa mokonĩ ma, ũkethĩa mũndũ ũsu no wopĩa ethee mũũme waku mwĩkalanie nesa. Ũyũ ũkoyĩthĩa kĩveti kĩviti nĩ kyamantha syĩndũ syakyo, ũyũ ũkoyĩthĩa mũndũũme o mũima na kĩng'ew'e kyake. Nĩwooka osa ng'ombe ila syĩthĩtw'e nĩ kĩveti atwaa soko, ngũkũ ila syĩw'a atwaa soko na athi ũnyw'a, ayona to nũũnũva kĩveti. Aa nĩ aũme ma mũthemba ũsu. Mamwĩasya mwako watwaiwe nĩ ndiwa, wĩ ndiwa. Ndio kũvitha wĩ ndiwa ũtaakwa. Mana, wĩ ndiwa ĩ, ũtaakwa. Ĩ, yu kũu, Mweni, mũũme nĩ wendaa ũmũa. Andaa ũmũkũna na kyũma, lakini kwa vaati ya Ngai syana syona syamwĩta. Mam, nũawa. Ethĩĩtwe aimũtĩsĩa na ĩtina wa kuma kwake. Athi amantha mũuo. Na ĩtina wa mantha mũuo yu, mũũme nĩwambĩĩie kwenda ũmũlikĩĩla ĩngĩ. Yu enda polisi, yu tũũneena, enda ũkũne livoti polisi, mũũme ũsu waku akwatwa, eka ũmumya. Yu eka na atei ũsu naku wĩ naw'o Mweni. Eka na mĩao yose mwanya wayo, nũndũ andũ ma mũthemba ũũ na ala andũ matatetheka. Yes. Na inya nĩ wa kũĩkĩĩthĩsya kana o nake pala tũĩtha. No kwĩthĩwa wona itũtĩĩthĩwa vamwe nĩ kana wĩthĩĩte akwatĩanĩa ũndũnĩ. Yes, eka tũtethye Mweni mwĩthukĩĩsya katulĩka simũnĩ. Hello, Mbaitu FM. Nĩ 0700 925 925, 0733 925 925. Mbaitu FM, hello? Hello, Mbaitu FM. Ĩyo, ongelanga wasya waku. Ĩĩ, ata sangu. Nesa. Mũndũ mũkosi wa mbesa ũvea nyũmba ĩsu ndakakũnwa aloko. Okay, hello, Mbaitu FM. Hello. Yes. Mũnene na Mbalonza bali moto kutoka kwa president. Balozi. Ndio mwa Mweni. Mweni, Mweni wale za mwe mdozi watu wano ndo kwa no no ndo na vile vile kama ndo na kwa baume nyaka mwa damu ya. Okay. Kwa mwandu ya ano wena ngulo mbili mwana kwanza wale kwanza watu wakali ukateka ndanda ndanda kanende kali japo kwa langi na mwa kwa. Sawa sawa, asante. Okay. Ndio tu asiae. No no tusisiae. Aetu kwa tiango. Kidogo. Ilikĩte. Ilikĩte ate. Ũndũ ũmũndũũme ko. Ĩ, ko ko cha. Ũmũndũũme ba. Ĩ. Ũzio nake. Nake ko. Okay. Walilizi. Ilie. Kwanicha. Mwĩthukĩĩsya kambeka kwanza tambo nena na mzee ũtwĩsya nanu kumyoza. Oye, oye, amba ukwate yobu kidogo tu. Tingona. Hello. Ĩ, eteela vanini. Hello. Eteela vanini. Ĩngĩ twasyo tweteela. Twetha twasyo tweteela o vanini. Tĩsisye kana ĩte ũkwatya mũtumĩa ũsu. Mwĩthukĩĩsya, kidogo tu. Kũnĩte simũ kũnokethĩa tesa ũkwata mwanya wa ũkũna nza. Kwĩndĩ mwĩthukĩĩsya ketha nĩvatonyeka, please. Mbawe katamba twelilya kana ĩte ũkwatya this guy. Mheshimiwa Keiva. Yes, atenda ũsisya kana nĩte ũkwatya mũsee wa Mweni kwani kocha. Simũ ĩkũnĩtwe ũkũnokethĩa kidogo kũkũna nza. Ndi, ndi mbaa matwe. Okay. Ndi no. Ti kwasya. Nteteela o vanini. Ĩthĩa ĩkũnĩtwe kwĩsa ũmĩkũna nza kwĩna vinya, na nengĩte amba ũmĩkũna nyamwĩ. Sawa sawa. Yu maũndũ mailĩ mwĩthukĩĩsya atiendaa kwĩlya na ĩtĩ ũkwata mũtumĩa ũyũ nĩ kenda wĩthĩe nĩwatũelesya thĩna wake nĩ mwaũ, thĩna wake wĩlikĩla va nũndũ kĩu ũkwĩka tikyo kyaĩle kwĩthĩwa kĩyĩkwa, na ĩndĩ katĩilye yu kana nĩte kũmũkwatya kwĩsĩla mĩtambonĩ ĩno ya Mbaitu FM. Ĩĩ, aa makũnĩte simũ nĩ andũ matenda ũmũtethya, ũtethya Mweni kabisa. Nũndũ wew'a twasya ndĩkakũnwe, no endee na ũkũna yĩmaanisha. Actually, kĩla ũkwenda nĩ kwĩw'ĩka redionĩ, ti kũtethya. Ndio twasya ndũkakũne ũkũnĩte. Oh. Na mbee kwamisye kĩnzeva. Ĩĩ, eteela vanini. Yes, namo. Right. Yaliko ĩmwe. Sorry, we cannot. Yes, ĩtiendee na ũmantha mũsee wa Mweni. Kana tũmanye maũndũ mailye ata. Mũthikĩsya, ketha nĩvatonyeka, amba kweka kũkũna simũ. Anyway, no vatonyeke, ti atĩ vaitonyeka. Okay. The person you have called is not reachable. Wete simũ. We will notify you when the mobile subscriber is back. Haya, if you, sawa. Wish to leave. No. Ena ni ena umbeka tokala. Mteja. Tokala twĩ yana umbeka. Netwo twĩ na mathĩna kidogo. Hello, Mbaitu FM. Hello. Yes. Wa Mulinge. Ai, yola Mazai Mogamba kuma Ziande. Yes, Mazai Mogamba, watethya mũtũi? Ndienda hii. Nenda ũtethya mũndũ mũkũndũ. Wamũtethie. Ĩ nũndũ thietha kambe nenge mũũme ake. Ai, no wothie juma mang'ang'ana. Ndalesa tu nũndũ twa ndanetha inya wa mũtũmia mwĩatĩ. Awe aĩwa nĩ ndiwa. Pio. Ndona ũmũma ambiela akuya etha. Kabisa. Kwaunda mũtethyo na vanini. Okay. Sawa sawa. Hello. Tũendee na kwosa simũ tũtethie mweni nĩ kana ĩndĩ tũmanye mweni aĩlĩte kwosa atwaye va. Hello, Mbaitu FM. Yes. Yu nĩ Evans, mũtũlu wa Kĩmũyũ. Yes, Evans. Evans. Yu nambew'a mũndũ ĩla atwaĩte mũndũ nĩ mumanĩ. Ũmanĩwa. Yu ũtonya kwĩtwa ata? Iwa ũitembe. Iwe nĩ mzee ũtevo. Ndũye mweni ayungũlĩkĩe amanthe mũsee ũngĩ. Sawa sawa. Hello, Mbaitu FM. Mambo tata. Mwamũkĩte nesa. Angelina Stephen kuma Kabaa. Yes, Angelina. Na ndanamba ũtethya mũndũ wa mwaitũ mweni. Sengwa yote, ewi, watu wake yote kanga kila, sio kĩndũ kĩseo. Nĩguo. Teketa ti mbaa matũ. Anuke mandani ya ũmũthĩ ya ũtethya mwĩtu wa mwaitũ sister. Kambe inyani asandi mũno. Ĩĩ, ma. Na asyai anini mũno mekata. At least 100, kumi na mwĩkĩ 100%. Wĩthĩaona mwana eme makosa. Ndetĩkĩla. Ona mayona makosa mavwĩkĩĩa, makavwĩkĩĩa, kana ase kĩveti kĩĩ nĩ kĩkũsi kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kwoou inya ũsu wa mweni, mother-in-law, manye Ngai amũathime. Na asa, ete evo. Yu kĩla ndona ũtethya sister itũ yu, ou wamwĩa aatĩĩa na imwĩta. Aatĩĩa nyie ndina ũndũ ũngĩ ndonya kũmwĩa na kĩveti kĩngĩ navia nĩ ekonyie ona ngĩthĩ kĩ kĩla ndona ũkĩle. Andũ mavwĩkĩaa mwathi vyũ. Nĩw'o. Kwoou nũndũ nake wamwĩa ete vo na etwe nĩ kenda meka alĩ mamũsikate na aeko mũmutisha maisha make. Akũno kĩu nĩ asandi mũno athimwa ithyĩ. Asante. Sawa, Angelina. Sawa. Hello, Mbaitu FM. Hello, Mbaitu. Hello. Wĩna na mũingĩ mũno kana sima nzima mĩsule. Wĩna na mũingĩ mũno. Mũinti kuma va? Mĩsũlĩ kana simani kũu mĩtambonĩ. Nĩ mũũme ũsu wa mwene. Weew'a na mũyeetwa ĩmũtia iitĩ mũndũ mũtumani wa mũndũ ũmwe atutindia. Wa nĩ ndia. Nũndũ woose mwene kyũma wae kondoka. Ĩ mweni aĩle ũmana na mũndũ ũsu vyũ na namba yake amĩkĩe kwa blacklist. Wĩthĩe vai vandũ makathengea nĩ na vamwe. Ĩĩ. Na yũlwa nũwĩwolilwe iwe olwe imwe na amwatĩĩa itũtwaa volisi. Sawa, sawa. Hello, Mbaitu FM. Tũendee na kwosa mawoni maku mũthukĩĩsya. Mũsee wa mweni nĩ wa ithokowe na ndasũvĩaa family. Hello? Ekĩta kũmĩthĩnia. Hello? Yes. Wawe mũseo ũsu. Mwanzia Joshua. Wĩtawa ata? Mwanzia Joshua Mata. Mwanzia Joshua Mata. Ĩ Mwanzia Joshua. Ĩ simũ nĩ kũthiĩka, tafadhali Mwanzia. Hello. Hello. Sam. Yes. Maamoka. Nĩ maseo. Kila ndo mali damu kwa mtu kwa uwe. Yu kĩndũ kya mbee nĩ mweni. Ĩĩ, we yu? Wesa kwĩw'a nĩwatwa kĩkw'ũ. Ĩĩ. Ndekwambĩĩa mweni. Nĩwambĩĩie. Okay. Weza kuona mũthei ngũla ya mwana. Inya nĩ waniwa nĩwe. Okay. Nĩkĩla kĩvo mweni, na mũthei atũa, na mweni yekana nake. Na aende mbee wa ũyu. Silikali ĩkwe kũkwata. Yeah. Sawa, sawa. Hello, Mbaitu FM. Hello, hello, Sam. Yes. Ũyu angĩ tata ina na Makbi. Twĩ aseo. Yes, sir. Nako nĩ sawa. Nĩ mwenda isyo mpaka vate takataka mateta nĩ maseno. Aha. Imwe twa mwaitũ ĩ. Ĩĩ. Kĩla kya maana kya kwĩka Aha. nĩ kwamba ũsũvĩa syana syake. Ĩĩ. Nũndũ atinda atĩanĩa mũndũ nĩ mathĩna kũtũla angĩ. Aha. Ĩĩ. Nĩ kenda mũndũ kũmũtishia. Ĩĩ. Ambe kũeka kũekana nake. Nũndũ anatindanĩa nake nyate ũmwenda. Ĩĩ. Either amana. Ĩĩ. Aekane nake na aisũvĩa syana syake. Nũndũ inya wa mũũme nĩ mwakwatĩanĩe. Ĩĩ. No matethanie melĩ. Sawa, sawa. Hello. Hello, Sami. Yes. Nĩtawa Ken Ũtembani Kateka Kaini. Ĩĩ, yes, Ken. Ĩla nĩnakwĩa mweni, Hustler Fund nĩyũkĩte. Kwoou evange na mũndũ wa, mũndũ andũ magirisa meyoveanie. Esa vandu kuona vena thĩna. Ve kĩndũ kĩtiala kĩtawa mboka. Akauma akona vandu ũtonya kwosa mboka ya ũta. Within mwaka ũmwe, etha aiwetaniwe na mũndũ na mbesa syake. Na ye kautinda aisilĩlye mũndũ. Twĩsĩthĩkũwana. Okay. Kũu evange. Mwene ti atene wakwenda kũsyoka mwene ekĩta kũsumbwa. Actually, we nĩ mwĩanĩe, we sawa. Kwao, lakini kita kũthĩnw'a nĩ ũũ na manaumaniwe. Nũkwĩthĩwa sya mũtũngĩe syana syake. Mũthukĩĩsya tenda. Baba isyana ti ũtũnga. Tũendee ũtethya mweni eke ata, namba nĩ ya 0700925925, na 0733925925 ya sya mũũme ethĩĩtwe aimũsumbwa. Aha. Hello, Mbaitu FM. Hello. Yes. Mwamũkiwa. Nesa. Nesa. Litha. Aka nĩ mũseo. Ĩĩ. Kesi ya mweni nĩneew'a. Na nĩneew'a ũneeni wa inya. Na kawaida, mwana aũvika vanga navikiwe ĩsong'e. Ĩĩ. Wesa kwĩw'a mũsyai waongisya mwana aineena ũu waneena. Ĩĩ. Ũũ nĩ mũndũ crooked kabisa. Na mweni amanye ũũ nĩ mũndũ mũumanĩe. Akuĩte kĩumo. Na ĩla yenda ũsyaa nake asyokete kwake esyaa syana sya kĩumo. Na kau weewa. Ĩĩ. Ou mwaneena mũkwatĩanĩe nake aripoti mũndũ. Ĩĩ. Aekwa mwĩkalya maisha ma wia. Yes. Ĩĩ, aripoti polisi na mũikwatĩanĩa nake. Tũikwatĩanĩa nake vyũ. Hello, Mbaitu FM. Hello, nĩlikie. Yo, nĩ maya ngewa ĩsu ya nĩlikie simu yo. Hello. Hello. Yeah. Yes. Nĩatĩa? Ĩĩ, yes, sir. Twĩ aseo. Ĩĩ, nĩ Prezo. Aha. Ĩsĩ tweka kesi ĩsu ya madam ũsu. Yes. Nĩtwamanya mbee mwana ũũ nĩ mũndũ ũthĩnasya family. Mpaka inya. Ĩĩ. Iko kĩla tũtonya ũtethya mweni. Yes. Nũndũ asya we wa mũbloki akatio voyo simũ syene. Ĩĩ. Wathi aripoti. Aha. Athi we mũndũ kati wa mũtĩsya. Yes. Ĩyu kuma vuka nũndũ akeso nondũ. Yu ripoti isu polisi ĩkaatĩĩa nũndũ mũndũ wa mũthemba ũsu vai ũndũ ũtakwĩka. Ĩĩ. Ĩko yu ndawa no athi aripoti we nũndũ tũyĩ asya umana nayo nũndũ atweũmie vupyo. Ĩĩ, ya ripoti na nũkũtetheka. Asante, Prezo. Tũendee na kwosa simũ syaku mũthukĩĩsya, kũtethya mweni. Iya. Mweni nĩwaumie kwa mũũme na mũũme, ethĩĩtwe aumie kwa mũũme nũndũ mũũme nĩwamwathie kĩkw'ũ. Ĩĩ. Na amwonia ndalili ya ũmũnekyo. Yes. Na auma bado no ũmũatĩĩe. Ekata? Hello, Mbaitu FM. Hello, Sami. Yes. Ĩĩ, mwamũka ata, Sami? Nesa. Twamũka nesa. Ĩĩ, ngete sema kidona. Aha. Wĩneena na Red Scorpion. Aya, ongela wasya vanini na tũiendea. Tethya mwene. Ĩĩ, Red, nĩyu Sami. Ĩĩ. Nĩneew'a kesi ya mweni. Na mweni amanye kana andũ melĩ katindie na metũsya na masũvĩa syana. Okay. Na nĩwaĩle osea mũũme wake atũa. Ĩĩ. Na imanya mũndũ w'onthe walewa nĩ mũsyai. Ĩĩ. Ethaa e na kĩumo. Ĩĩ. Oyu mũũme ũũ wake nũndũ ĩmũumanĩe. Ĩĩ, aĩle ulu aiwa vyũ. Aikũta mĩtĩ metingĩ. Okay. Sawa, sawa. Thank you. Hello, Mbaitu FM. Hello. Hello, Mbaitu FM. Mbaitu FM, hello. Hello, Mbaitu FM. Alo, alo, alo. Yeah. Niĩ nĩ atia woni wakwa nĩ ta Joseph Mũsyĩmi. Joseph Mũsyĩmi. Nĩtaĩle kwĩtha kwosa woni ngalĩko tele nũndũ kyũma kyose wake. Yu kwoou mwaĩle kũkũnĩa mũtumĩa ũsu mwamboma na kĩini kabisa. Nĩwe wĩthukĩĩsya we? Hello, Mbaitu FM. Hello. Yes. Kwamba nĩtwenda na kĩthomo ango, ndeni kuna wakati mwingi. Mwa. Enye, iwa wonu ngondo nyote ya manda mobi. Mwa. Ayi bo, lijali bo, ndu yu, mondo kiba ndo de dilia. Mwa nĩw'o. Ayi bo, lijali bo, na kwe kwa mwe ya dei, we mwe ya dei na no kumwa di jana. Mwa nĩw'o. Okay. Avai, asanda. Hello, Mbaitu FM. Sami. Wamũkĩte ata? Nĩamũkĩte nesa mwĩtu ĩia. Ngethete crush vau. Nĩwaketha. Crush? Ti mũvea. Ngethi nĩyavika mwa. Nĩw'o nĩwavika. Ĩnavika immediately. Kabisa, niĩ nĩnĩkĩte mweni nĩ mweni. Ko atwaĩtwe nĩ yo. Ĩĩ. Yaani ndia. Ĩĩ. Yetu. Kena nĩtono mosi ya chuma. Ĩĩ, mwa. We, nĩ vavuvu ko mweni we. Athi athũkũmĩe syana. Yes. Na ndayĩkalye. Nũndũ ũsu nĩ mũndũ ona no mũwae we. Nĩw'o. Sawa sawa, asante mũno. Wĩtawa ata we? Nĩ Rosie, nĩ Rosie Kabuli. Wĩthwana Kabuloti ku? Ũkatĩte. Tĩkĩta ũka, ũkata ku ndio kwa wĩra. Hello, Mbaitu FM. Mbaitu. Wai. Vamũkĩtwe ata? Mwana. Nesa mũno. Savio. Nĩnĩwie vamũkiwe nesa kuma ĩsaa ĩla ya kwamũka. Mwa nĩw'o, inya Mbedi. Nenete na mama Mbedi wa Kang'utheni. Nĩw'o. Ĩĩ. Ewe Ngai ti mũseo na Ngai ndendete aka na ti andũ ma vata. Amen. Mweni ĩ. Wethĩa nĩwevonokanĩtye na kyũma. Ĩĩ, mwa. Ona ndailĩtwe kwĩthĩa kwosa simũ ya mũndũ ũsu, ona ose aew'a wasya ũu nũndũ mũndũ atile. Ekalie na wasya ndũla. Ĩĩ, atile. Atile simũ ĩsu haraka sana. Na kũkwata shughuli syake na syana syake. Ĩĩ. Tena ũkethĩa mũndũ ũme ũsu nĩ mũkũyũ, ona e vau kwa kwoo kwake o mũndũ ũme. We ndeeyĩkalya. Nĩw'o nĩkwĩyĩkalya. Nĩkwĩyĩkalya. Aka nĩtweeyĩkalisye ndakĩtalĩ na itwekie, aka nĩmekie kũtwĩsya ũtwae, nũndũ wĩtwawa nĩ itelemya, na watwawa nĩ itelemya yĩvanga ũkũaa, na we wĩa wayo no kũchati. Kwoou ĩu nĩ itelemya ya mũthemba, na akane nake pyũ, ona kũtw'ĩka inyake we no ũkũmwenda na no ũkũmũnea ndivaisi. Ripoti ĩsu nĩtwawe polisi. Ĩĩ, mĩtũkĩ kwanza. Maandĩko mekalae kũ mũndũ wĩ Sami, maandĩko mekale kũ, maandĩko mevutĩkaa. Nĩw'o. Nĩw'o. In case makesa ũkomana konanie na kĩvindu, amũkũna na kĩla kyũma. Ĩĩ. Ũkwĩthĩa andũ make nĩo matianie na kyũma kĩla kyamũkũnie, na nũndũ nĩwathiwe kũkũnwa nakyo. Nũndũ kwĩ maandĩko. Ũkwĩthĩa ũsu nĩwe first suspect. Nĩw'o. Ĩĩ. So, madam ũsu neyĩkalye, by the way, na ona akambĩĩa wĩa wa kũthoosya matumbĩ, matumbĩ ala ma mbene. Yu kĩthĩa kyamũtethya mũno na akoya syana syake, aka nĩmageie syana Sami. Nĩw'o. Nĩnĩsĩ ũu, inya Mbedi. Ona ingĩ syakyeiwe ũkũnza na ala matisyaie maleovea, mũndũ ovea. Nĩw'o. Yeah. Ũnagee syana na syũsoma, syũsoma mũno, sisome mũno syana isu sya mweni. Mwĩtinda nesa na mũkwathimwa nĩ Mwĩai. Athimwa mũno inya Mbedi na nĩ mũvea. Amen. Amen. Thank you. Hello, Mbaitu FM. Vaniwe. Wai. Wĩw'ĩte ata ĩna ndakĩtalĩ mwa? Nesa. Nesa. Kĩndũ kya Pole. Hello, Mbaitu FM. Hello. Yes. Wĩna McDonald mwaungera. Nesa. Twamũkiwe nesa. Mũkiwa nĩ ta komanda. Komanda. Mweni, kĩla waĩlĩte kwĩka ĩ, nĩ kũthi polisi na kũandĩkĩthya ripoti ĩsu. Nĩ kenda in case of anything, ũkethĩa ve maandĩko matonya ũsũngĩa ũndũ ũsu. Ne ila tũtailyĩiwe twewa kwĩ maũme matelemya ĩ. Itelemye tyo toyi. Okay. So, ose hatua ila yailĩte kwĩ mĩtũkĩ. Sawa, okay, sawa. Hello, Mbaitu FM. Yes. Kana Niko kuma Kenwa. Yes, ĩĩ, kana Niko. Ĩĩ. Aha. Okay. Sawa sawa. Mbaitu FM, hello? Hello, Mbaitu FM. Ĩĩ, nĩ Kongowea wa Kongowea Shopping Center, kangweta Mboni Kalandini Matungulu. Mosaidia asikize mwalo lipo. Na kama alipo? Na ikiwa alipo laja. Ũkĩndũ kĩu kũnena. Ti vinya kũkĩka. Ũkũlana no Mwĩai. Aha. Oh. Mweni. Ko mwaile kuma kuve mwa. Already nĩwaumie. Sawa sawa, asante. Kidogo simu yake nĩkũtilĩkanga. Hello? Mbaitu FM, hello? Yes. Ũwĩta ata mũndũ wĩ McDonald na Sami? Nesa. Ũũ nĩ Anti Witness. Anti Witness. Yui. Nĩ kĩndũ kĩo nakwa nĩw'a kĩmbaa nthĩ. Naumie kwa mũsee wake. Ĩĩ, nĩwaumie. Na mũsee wake nokete ũmwatĩĩa. Ĩĩ. That means nĩwonete kĩveti vala ve mweni. Na nake nĩwotendaa kwosa responsibility. Nĩw'o. Yeah. Nũndũ nĩwaleile kwosa responsibility ta mũsee wa nyũmba. Na mweni auma athi. Aekane nake. Mweni athi athũkũmĩe syana syake. Okay. Na we nũndũ ĩw'a ineena ta stable. Ĩĩ. Aende o na maisha asu, kĩla kĩvo aende ose mũsee wake, mũsee ĩtambya. Ĩĩ. Mũno mũndũ ailĩte kũkoma nthĩnĩ. Jamaa ĩkathi ĩkekewa rubber stamp ya kũkoma vaa mĩw'anĩ matakũ nĩ kenda ĩkekalaa vau nũndũ yoneka vau nĩvo yailĩte kwĩkala. Na vailĩu. Okay. Vai mũndũ wailĩte kũtishia maisha maku wĩ asywa wĩtewa wĩ ata. Ĩĩ, mũndũ ũme kwanyu. Vaitonyeka. Ata mayethũkũmĩie na syana mae. Ĩĩ mũno. Na ndiwa kote, ile ndiwa siku sio ndwae sio na mũme nyũmba. Ĩĩ. Nĩw'o. Lakini mũndũ ũsu akwatĩe mũsyĩ ũsu vyũ. Ĩĩ. Yeah. Mweni aekane na ũvusi nĩ syĩtwa wakwa na kethĩwa nĩ kwanza mũnenge namba akwa kenda tũtethanie. Ĩĩ, vailĩu. Ĩĩ, tinda nesa. Tinda nesa, anti witness. Hello, Mbaitu FM. Hello, Zan na Makindi. Yes. Weziti maningo amonyo. Yes, Maningo. Mweni. Ndatani zina mwana zozizi. Sawa, sawa. Na ilia ripoti. Asante. Hello. Hello, Mbaitu FM. Yeah. Yes. Nani, Rezi McDonald. Nĩ wa Ketheka. Nĩ kana Mary kuma Mwingi. Yes, kana Mary. Nĩ kĩndũ kĩla ngwenda ũtethya Mweni na Joy. Ĩĩ, mwa. Nenda kũmwĩa, ethwa nĩwaumaniwe na mũndũũme ũsu na nĩwevonokanisye kaũnĩ wa kyũma. Ĩĩ. Ona ũkethwa nĩ ĩkovi ndaĩla ĩkala vu. Ĩĩ. Kũu nĩ kweteela kĩkw'ũ na ĩvinda yake ti ĩviku. Ĩĩ. Aka nĩmaumie kwa aũme angĩ makwĩwaa na maya syana. Nĩw'o. Kwoou nyie kĩla ndonya kũmũtavya, ethwa nde na wĩa amanze wĩa athũkũmĩe syana syake. Na akatetheka na kĩndũ kĩngĩ, ethwa mũndũũme ũsu ekilye wakwa atosa simũ akamũkũnĩa simũ, a-block namba ĩla ũkwona ĩ new number. Okay. Kana ose simũ na ĩwe nĩ wake wake, ati ona ndakenda kũmwĩthukĩĩsya. Ĩĩ. Na kĩndũ kĩngĩ ngũtũngĩnyake mũvea nũndũ wa thĩna wa mũthemba ũsu koti moneki. Mayaonekana new'a wa mbee. Monye ndiamonekanie nĩ na mama nza, lakini ndimona. Ĩĩ. Nĩ sasa. Tinda nesa mo. Thank you. Hello, Mbaitu FM. Hello, Sami. Yes. Watinda ata? Nesa. Ĩĩ, nenda kũtavya madam ũsu ĩ. Ĩĩ, wĩtawa ata mbee? Nĩtawa Ngavũ Ayubu kuma Kalanga, Nguni, Mwingi. Ĩĩ, mwa vai. Nenda ũmũtavya atĩĩ. Yes. Ũkwona kũtinda ũkũnangĩwa simũ nĩ mani ũsu. Ĩĩ. Ndatĩka ya mwisho ĩmwe ĩtaĩtĩĩa ũkangĩwa vaa vakuvĩ. Ĩĩ. Na ndũkwĩw'a ũndũ mambĩĩe kũaana. Yes. Ĩĩ. Ũu ona ndete maisha make meva. Kũu elĩte no taanĩkya na mũndũ ũsu vyũ na aemewa kũna ripoti polisi. Ĩĩ. Sawa, sawa. Hello, Mbaitu FM. Hello. Ĩĩ. Hello. Simũ ĩsi wĩka ĩna kathĩna. Hello, yeah. Mbaitu FM. Hello. Yes. Mbaitu. Ĩĩ, mwa. Sami mamukia wa McDonald. Twĩ aseo. Amukite nesa va? Ĩkiti kombo akaukuma kũla Mũkaoni. Ĩĩ, mwa. Eke itethie mama ũsu. Ĩĩ, mwa. Tethya Mweni. Itho gĩtonyo kaa yambĩĩa kũya tene. Nĩw'o. Ĩĩ. Mwa. Na aĩlĩte ĩtha aonie ũu. Kwoou nyie nĩmwĩaa ayũmbe we mwene na itangi sya kĩndũ. Ĩĩ, ũu nĩw'o naĩle ũmũtavya. Asante. Sawa, nũndũ wa ũtao waku mũseo. Sawa. Thank you, tinda nesa ava. Ikitha kya Kakululo. Teria Mweni. Mweni, enda ũkũne livoti polisi. No ithyĩ ũkũne livoti polisi, ũimaanisha. Na akwatwa, ndũkamwĩw'ĩe tei. Ĩta inya. Na kwĩ nenda kwasya. Ũikũnela ĩndo lila sya metho, nĩsĩ yambĩaĩa. Yĩw'ĩa tei. Mam, mother-in-law, nĩenda ũkwĩa, wĩ kĩveti kĩmwe katĩ wa iveti ngili. Wĩ kĩvathũkany'o na mwaitũ aingĩ. Yeah. Na Ngai akũathime. Wĩ kĩvathũkany'o kĩnene mũno mwaitũ. Na nũĩkala myaka. Yani, mwaitũ ũũ nĩ ndwakũũngama na katĩkatĩ, ũw'o. Nĩ katĩkatĩ wa mwaitũ anini. Yeah. Ala metĩkĩlaa kũũngama katĩ. Ĩĩ. Yani, mwaitũ ũsu aũngye katĩ, ta we mũvĩtĩsye. Yeah. Aũngye katĩ, ta wona atwaĩtwe. Ĩĩ. Aũngye katĩ, atenda ũmanya ũya nĩ mwana kana ti mwana. Yeah. Tĩna asyai anini ũmũnthĩ makũũngama ta mwaitũ ũyũ. Ĩĩ. Mwaitũ, Ngai akwĩke nesa. Tĩna andũ aingĩ mathĩnĩte mĩtwaanonĩ. Nĩenda ũneena na aũme maitũ. Aũme nĩmakeemwa nĩ responsibility sya kũsũvĩa mĩsyĩ yoo. Yeah. Na vandũ va kũkwata responsibility sya ũsũvĩa mĩsyĩ yoo, amwe moona amwaitũ mena vitii, matonya kũmantha kya ũya, matonya kũmantha ũndũ makakita nyũmba syoo, matonya ũmantha ũndũ makaka, makĩtaa ũlika ĩndĩ nzovinĩ, na makalika mĩtuonĩ o na ĩmwe ya ũtumanu, o tondũ mama ũsu wethaa weta. Nĩenda kwasya atĩ Mbivilia, ndeto sya Ngai syasya, "Ũla ũthĩnasya nyũmba yake akasumbĩka kĩseve." Ĩĩ nĩ ngelekany'o ĩmwe ya mũndũ ũsumbĩkĩte kĩseve, na eĩtye andũ make ma kũsumbĩka na ndakamona. Nũndũ Mbivilia nĩ mbĩanĩu. Na Ngai waitũ ndakengana, easya atĩ, "Ũla ũthĩnasya andũ ma nyũmba yake akasumbĩka kĩseve." Yu ũũ wasumbĩkĩte kĩseve, nũkatiwa ũte mũka, nũkatiwa ũte syana, nũkatiwa ũte kĩũĩ, noitiwa wĩ weka, ũmanthe kũla ũkemanthĩa mũtwaano waku, kũla waĩie, na ndũkawona ĩngĩ. Ũkaũĩa na ndũkawona ĩngĩ. Nenda kwasya, aũme nĩtũvĩe mĩsyĩ. Tĩ syongo sya mĩsyĩ. Etha nĩwoona kĩveti kĩ na vitii, kĩkwate kw'oko. Yeah. Ti kũkĩtaona kĩveti kĩĩ kĩ na vitii, no ithyĩ ũkamanthaa kyũma naku ũkũne kĩveti. Ko wĩ mũtumanu. Kĩveti kĩ na vitii, Yeah. mũikwatĩanĩe, mũmanthe ũndũ mũtonya kũmbaũmba mũsyĩ wenyu. Mweni, enda volisi. Waile ĩtha ũendie ĩyoo, lakini enda yu. Ai, nĩ kana wĩthĩe nĩwandĩkĩthya Nũikũna statement. Ripoti, wĩ serious. Yeah. Nĩ kana mũndũũme ũsu oswe, ekĩwe nthĩnĩ, ovwe, na kĩndũ kyonthe kĩũkĩtĩkĩo kũna livoti. Ona ũkatulwa nĩ via nzĩanĩ. Ĩĩ. Yĩtha yĩtetwe nĩ mũtumĩa ũsu. Nĩ kana wĩthĩe kĩndũ kyonthe kĩũkĩtĩkĩa we na syana syaku. Yeah, nũndũ inyonthe mwĩ mũisyonĩ we na isyana. Enda ũkũne livoti. Na ĩndĩ nĩtwĩthĩwa tũineenany'a naku, nĩ kana tũsisye ũndũ tũũtetheanĩsya. Patenzika, kũitonyeka mũndũ ekale na wia nthĩ ĩno. Twataanĩsya, twataanĩsya. Etha ndiũkwenda ta mũũme wakwa, nĩ nathi.